Dalgɛ. Dalgɛ. Ma jiɛ ma, na kɔl ben. Ma, ŋu kɛrɛ ma? Wa. No, na kɔl ben. No, na ka kɛn ni service. Ŋu? Na kɔl ben. Ɛ? Ma nin cuer ci lar ma cak jiɛŋ in kɔk ma dama ma. Aŋu? Jiɛk, cuer jiɛk, ɛn wei dee ran duk ran kɔl nɛn wa. Ma cuer jiɛk ran dee ran cien, la na cien gɛ na thɔŋ ma. La jiɛŋ cuer yön. Jiɛŋ cuer yön kɛn a dam. Liŋ nɛ mɛ ni guath piɛn diaal ɛ da̱a̱p wala kɛ yio̱w wala kɛ ŋu. Kä jɔɔc ɛ kɛ ɣöö ram mi lät ni kɛ riɛmdɛ. Ma dee man ma laŋ ni cu ma. Kä mɛ kɛn kɛ man na dee ŋa ku li̱w ɛ buɔth. Kä mɛ kɛ thaŋ ka̱n na ka dee kɛ kɛn i̱ ciɛ kɛ ciɛ dee kuan. Ma dee ŋuɛn liadan kɛ buɔth ma. Kɛ kɔn thɔl kɔn lat ma ni ti ci kɛ lɛt ma. Ana kɛ kɛn i̱ ciö di na kä ŋa dee ciö ci di na kɔn ma. Dee man ma kɛ gua̱dɛ ma laŋ ni ma cu guan ka kɛ kɛr ma. Wa. Thar ni jɛ ni imagine ma, ma cam kɔn ni nyin cam kɛ lɛ ran ju thar. Ɛŋu kä mɛ la ma la ni yan nuŋ ni ciɛŋ ma. Kɛ kɛ yɛn kɛ kɔrɔ luɔk yɛ. Ciɛŋ ma bɛlɛ bin thar. Dɔŋ da bɛlɛ kɔl wɔ rɔ ma. Mi guic i̱ cie gɔaa cuer ɛn wɔ nɔ. Aiwa, ma jab dɔ. Ni mi cie kul ker ba ŋɔ ta ŋu. Aiwa. Da jɛ na jɛ na ju ni jɛ. Ay, kɛ cuer kan ma jɛ ba ta wɔ nɔ. Ba tem. Ma ni gɔaa ma bina da jɛ ki yam. Cuer. Dolo ku ker ba ŋɔ, wuni kɔl ga ku kul mi ca ku ni ro de. Bɛ na wa ji̱ kak ga. Ala kɛ ren kɛ run ɔŋ ga bä wä ji̱ kak ga. Leny ɛlɔ̱ŋ ga. Cä kɛ puɔk ti ba wä lɔ tuɔk kɛ thaak dee ra. Bä tuɔk nɛ ga bor ga. Wä bɛc ɛlɔ̱ŋ ga ni ciaŋ. Ci dɔ̱ŋ bi raan mi gɔaa jek thin a kui̱ kɛ. Gak bel mi lɛ di ci cak wak gɔk a. Ay, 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 gak guɔn dɔk gak wä di cu jiɛk na gak, ha? Ka cäŋ jɛn gak kuɔn ben ciaŋ gak ni ciaŋ gak, ben pur gak kɛ buɔth di̱i̱t na gak, bɛ jiɛt gak ci dun a wä ni rɛc jɛn gak. Ha? Ay, ay, gak gua̱di̱n gak di a luäk gak. Ha? A kup ga guɛcä ga bɛl ga kual ŋar ŋar nɔ ga ni lɛn day ga ga. Ay, ay. Kɛl guɔdin ga ni luɔ ga ram ga di guɛcä ga. Ha? A guɔdin ga lebe la pɛn la piɛ di ni ga. Ni ciaŋ, ni ciaŋ ga guɛcä ga. Kak ci du na thuk nɔ ga. Kɛ ŋɛn run ma wulɛ cam ga. Ha? Aŋa. A guadin ga, guadin ga, di ku tin di ga, ha? Ga guadin ga, di a wul ga, di a wul ga, ha? A guadin ga, ha? Ga bu gi di ta ga, bu gi ko ga, di. Cuer, pon cuer ka man cuer. La cuer jiɛ ga jiɛ ram ci kual ŋäc yi raat mi ca jiɛ ko la muɛ rik. Kä puɔ̱ny raan bä ram mi tɛtdɛ ji̱ ciɛt bä. A ji̱ ni ŋuc ji̱ ram mɔ. Ala ya tɔ̱ jɔ. Ɛ ŋa na ku ɣän a jiɛn di? Ɛ dundɛ cak a jiɛn pa̱ny a wa tɔ̱. Ɛ jak luŋ mɛ la nuŋ la jiɛn. Ɛ dundɛ ciɛt nuŋ. Ɛŋu, ɛŋu, ɛŋu? Dal ŋa̱ny. Ɛŋu ci tëëdä mɔ? Wër nyaŋ mɔ, ɛŋu. Gat ma jɛ laŋ. Ci jiök kä tɔpal. Wër jiäk. Ay. Gat ma. Ci wër thom na jɛ gua. Bu wan ben. Ɛ guan bɛl bi run a dɔŋ kä jɛ. Ma yin ala bɛ ram dɔŋ, bɛ ram kual ni ŋɛ. Lɛ kä ram ki̱i̱r thil ma dɔŋ. Jɛn ki̱i̱r mɔ dɛ. Bɛ li pur a cak a kual. Ɛ jek bɛc de jek ɛ bä lo ni. Kɔc ma. Yut wän de bä ta̱a̱ mɛth kɛ piu. Ɛ? Yut wän de bä ta̱a̱ kɛ piu mɛth. Apa jiɛɛr ɔ gan ma. Apal kɔn. Jɛn mal kɔn jiɛp piny. Mama. Ade lɛr rɔɔdu jiɛɛr rɔɔdu na apal. Gan ma mi ci nyɔk gan ma. Ayu. Ma na apal. Guadin luak ne guadin ku kuec na mar ku jaga pɔl guadin ne jɛn ci rɔɔd lɛl la cɛ mi di loŋ guadin. Damar mɛ cuɛn mi ci rɔɔd loŋ guadin ne ku pɛlɛ kɛ na mɛ guadin ne. Cɛ bi nyɔk. Kä mi ci dee guadin a lɔc kɛ guat kap. Guadin ku kuany jakä pɔl guadin ni ji̱n ɛmɛ bɛ jɛ ku jakä gua. Bat tɛ cɛ bi nyɔk. Amin. Majin. Cuer ma jiɛk ma. Ni jɛn ba wä yaŋ rɛ pɛl jiɛk ɛ gan wä. Cɛ ŋuan tɛ wal wä tir. Wun wun lɛ la nɔ. Jɛn bɛl kɛn bɛl nath wi̱i̱ kual go̱o̱r ni ba. Ati. Ɛ? Kɛn bɛl nath. Ma rɔ kuŋ kɔn ba yɛn lɛ. Ai. Ai. Ni ca ŋa̱